Ттун кӀулссар, ттун кӀулссар, ттун хъинну кӀулссар. Вин чимур ттун хъинну кӀулссар тӀисса. Дорого чахошар. Вин мува куццуй кӀулссар нахар таза лажин лажиндарай учайшиву. Мунияту на мен хего къахера. Къахера кӀул чагу дикӀанссар. Валлагь, сал уттигу тӀий. Нану, ина махна дохларда миннан. Ма инжит булларда ми. Бити ми цивппа. На мукунсса щарал пучлай дура хатун суму мят укунсса щарал. Буслай, бус аккам кансар. Агь, мискин, агь, мискин. Вин къакӀулну дакъар арсан ками. Чедол кансе хинсил тухла хумбул лалиса чак одику. Ява укунсса гулугле къалякъинссия. Валлагь къалякъинссия, ва ашгьаду биллагь къалякъинссия. Ят дурсуму мят. Аьвзал заманная шихуннайсса аьдатри: арснал хъаннил къатта гухур хайса, къушгу лахӀайсса, тӀамагу гъагъайсса, дукрагу дувайсса, ласнал нитти къалавай бавцӀуну бикӀайсса. Ина ласнал ниттихсса жу аутут яр куси дикӀангу къааьркинссар. Ат дулмур, авилмур, дулмур. Къархил дуркуллар гу. Ахттакьуннин дучӀайссар. Дуркуку. Халкьуннал къарча гу хилтати. Щайтан олма шира гу хана хибулла. Валлагь, дулар са шанилда. Астагъпируллагь, астагъпируллагь. Эй, Жаннат-жан! Яхал, му дур мунил даву! Даву, даву, балле дурау хар. Яхал, му духтур дика. Ина мунихь дуки тӀий муртира. Ина мунихь къатта хол хити дура. Ина мунихь тӀама гъагъи тӀий дура. Ва тти заманари, ва къунне дургу хар. Му ци хасиятри вин? Хавар, хавар, тамаша тӀира, яруза буккана, ту мина гудур кунуса тула яру буккана.